ओलग्गी जोहार, होरमर इन्ना एकासे रअदर? एन गुप्तन का नीम होरमर कोड़ेम रअदर हन, और एन चुली बाखला, निमन कुड़ुख लूर कुड़िया चैनल नू, इन्ना एन निमन ओन्टे भोटांगिया रागे ता डंडिन मेन्तोन। हाँ, एरा एन भोटांगिया रागे ता डंडिन तेंगना ती मुन्द एन तेंगा बेद्दोन, का अक्कुन एन जे निमन डंडी मेन्तोन, आ डंडिन कुड़ुख खोंड़हा नू तीन ठो रागे नू पाड़नर, ओन्टे खद्दी धुड़िया रागे नू पाड़नर, ओन्टे करम नू पाड़नर और ओन्टे असारी रागे नू पाड़नर। हाँ, मुन्दा अक्कुन एन जे निमन तेंगा लगदन, ईद तनी कुना भोटांगिया रागे ता डंडी हिके, लेकिन मना ओंगी, शायद एन हूँ औंदा दौले डंडी गुट्ठिन बलदन हन, आंगे ना एंग्है रागे हूँ तनी कुना अज्जु इज्जु ती मिलरआ ओंगी, बआ ख़ने खद्दी, असारी अरा करम रागे ती मिलरआ ओंगी। एन्देर ना का एन इबड़ा तीनों रागेन हूँ अख़दन, आंगे ना इन्दिम चिहुट ननोन। तो शायद एंग्है रागे जे रई, आद तनी कुना आ रागे लेखा चइल कालो। एन्देर ना का बअनर मला का हुरमी चंदो गही जुदा जुदा डंडी रई, मुन्दा अक्कुन जे रई डंडी भोटांगिया रागे ती पाड़ा लगदन। शायद आंगे ना एंग्है रागे जे रई, आ तनी कुना अज्जु इज्जु खटर नखरो, आंगे ना नीम रूसी अमके मना, मुन्दा डंडी गही रागेन और डंडी गही भोलन जरूर नीम मेन्ना अरा झोकना गही चिहुट ननके। ख़ोख़ा एन ई डंडी गही भाव हूँ दौलेकन तेंगोन और बेड़ा सिरे, जैसे असार चंदो बरओ होले, करम चंदो बरओ होले और खद्दी चंदो बरओ होले एन ई डंडी गही नन्ना नन्ना रागेन हूँ निमन तेंगना गही चिहुट ननोन। हाँ, आंगे ना इन्ना एन निमन भोटांगिया रागे तेंगा लगदन और नीम डंडी गही रागेन झोकना गही चिहुट ननके। ख़ोख़ा एन डंडी गही भाव हूँ तेंगोन, अदिन हूँ नीम दौलेकन झोकना गही चिहुट ननके। हाँ, तेरा डंडी गही रागे ई लेखा रे। ई अम्बा की बाया, यू अम्बा की बाबा, बा, कुकुई जिया छुटी बड़ारा, ई रे कुकुई जिया छुटी बड़ारा, ई। ई अयो गे अम्बा की बाया, यो अम्बा की बाबा, बा, कुकुई जिया छुटी बड़ारा, ई रे कुकुई जिया छुटी बड़ारा, ई। ई अयो गे युरखुंदरा चाली कलुलियो, ई राजन रैज मलामा। उन रे ई देसन देस मलाबा उन। या योगे युरखुनु की चाली कलुन यो ई देसन देस मलाबा। उन रे ई राजन रैज मला कालुन। या योगे बिदा कलुया, यो बिदा हूँ पुलुई रे, कुकन धरोई की आयो सी कोई रे, मेदन धरोई की बाबा सी कोई। या योगे बिदा कलुया, यो बिदा हूँ पुलुई रे, कुकन धरोई की आयो सी कोई रे, मेदन धरोई की बाबा सी कोई। या योगे सपेना घिरू पी बारुन गे आयो, सोन रूप नानुई कामा हला रे, सोन रूप नानुई कामाला। या योगे सपेना घिरू पी बारुन गे आयो, सोन रूप नानुई कामा हला रे, सोन रूप नानुई कामाला। या योगे हुरमारिन आयो, येरा येरा बिसकी, एंगन आयो बिन येरम बिसकी रे, एंगन आयो बिन येरम बिसकी। या योगे हुरमारिन आयो, येरा येरा बिसकी, एंगन आयो बिन येरम बिसकी रे, एंगन आयो बिन येरम बिसकी। या योगे हुरमर गी ससुरर दुलारो बलारो, एंग्है ससुरर कुरंजो खा ड़खा रे, एंग्है ससुरर कुरंजो खा ड़खा। या योगे हुरमर गी ससुरर दुलारो बलारो, एंग्है ससुरर कुरंजो खा ड़खा रे, एंग्है ससुरर कुरंजो खा ड़खा। तेन घोख तनका नीम डंडी गही रागेन दौले कर झोकचकर हन, अक्कु एन नीम नाम अख़ोत ई डंडी गही भाव अर्थ, हाँ, ई डंडी नू एन्देर कत्थन तिंगना गही चिहुट नंजका रई। एरा, ईद भोटांगिया रागे नू एन निमन तिंगकन, तनी कुना रागे अज्जु इज्जु मंजा हन अदी गे एन माफी नेआ बेद्दन। अरा बआ बेद्दोन का ई डंडी नू नाम अख़दत का हुरमी ख़ोंड़हा नू कुक्को कुकोयर एड़पा नू जनम करम होअनर, मुन्दा ओंगोन समय रई जे का ख़द्द ख़र्रर छोटे छोटे रअनर, मुन्दा तनी कुना परदनर होले अयो बबर गे हूँ ख़द्द ख़र्रर गही एका डहरे और नंजका नलख ती अयो बबर गे हूँ दुखे लग्गी और ख़द्द ख़र्रर गे हूँ कभी कभी अयंग बंग गही ख़द्द ख़र्रर गही प्रति जे लगाव रई आद हूँ तनी कुना नन्तरा मनी। जैसे कि नाम अक्कुन झरा अरखी नू अयंग बंग जे रअनर आर मुलुखनर कानर, होले ख़द्द ख़र्रर गे अयंग बंग प्रति हूँ एन्देर दुखे मनी, होले आर एन्देर घोखनर का अम्बा केबा अयो, खास कर इसन कुकोय जिया गही कत्था बाचका रई का अम्बा केबा अयो, अम्बा केबा बबा, कुकोय जिया एकेसन कालोन, उरखोन दरा चइल कालोन अयो, ई राजिन राइज मला बओन रे, ई देसन देस मला बओन। बअना गही मतलब इसन बाचका रई का एन अक्कुन मला बेंजरका और बेंजरका चुंजुरका एन मलकन, तो एका पद्दा कालोन, नेखय गुया कालोन? आगे ना एन भोटांग राजी चइल कालोन और अज्जुम एन उज्जोन बिज्जोन और तंगआ गे ढिबा कौड़ी अर्जओन और उज्जोन बिज्जोन होले चिट्ठी पत्थर तइयोन और खेओन होले सपेना तइयोन, सपेना गही रूपे बरओन गे अयो, सोन रूप ननोय का मला। हाँ, तो एन्ने लेखा कत्था जे रई का कुकोय ख़द्द तंगआ गे एड़पा पलिन ता जे नलख गुट्ठी चाहे सुखे दुखे रई हन अदी करने आद एड़पा पलिन अम्बर की भोटांग राजी काना गही कत्था बाचका रई। आगे ना ई डंडिन हूँ भोटांगिया डंडी बाचका रई, एन्देर ना का ई डंडी दिम तेंगा लगी का कुकोय ख़द्द जे रई आद एड़पा ता परिस्थितिन एरर की आद एन्देर भोटांग राजी काला गे उरखी और आद दिम ई डंडिन तंग्है जिया उल्ते घोखी और पाड़ना गही चिहुट नंजकी रई, हाँ। और नन्तरा जे रई का ओन्टे भोटांग काना गही कत्था मंजा, मुन्दा ओन्टे कुकोय ख़द्दर गही बेंजा चुंजा मनी होले आदिन नन्ना पद्दा, नन्ना आलर गुया कालर की उज्जना बिज्जना मनी। तो कुकोय ख़द्द गे तंगआ ससुरायर नू मनांगी अगर दुखे मंजा हन, खिलपत मंजा हन, तो अदिनुम आद याद ननी का होरमा भइयोरिन बहिनरिन नीन एरा एरा अयो बीसकी, होरमर गही ससुरायर दुलारो बलारो अयो, एंग्है ससुरायर कोरंजो ख़ड़ख़ा। बअना गही मतलब नीन होरमारिन दव लेकन एरा खोजर की दव एड़पा नू बिंजकी चुंजकी, मुन्दा एंगा ने अयो बेगर एरम बीसकी अयो और एंग्है एड़पा जे रई आद मलदव रई, हुरमी बारी दुखे खिलपैत मनी। तो अदिनुम इसन बाचका रई का होरमर गही ससुरायर दुलारो बलारो, एंग्है ससुरायर कोरंजो ख़ड़ख़ा ख़ड़ख़ा। इन्ने लेखा कुकोय ख़द्द जे रई तंग्है जिया उल्ता कत्थन भोटांगिया डंडी नू तेंगना गही चिहुट नंजकी रई। अदिनुम इन्ना एन निमन दोहड़ाअर की नम्है कुँड़ुख़ ख़ोंड़हन ता आलर गे ई डंडिन मेन्ताना गही चिहुट नंजकन, हाँ। तो ढेर बग्गे धैन एंग्है वीडियोन एरा गे। वीडियो निमा गे दव लगिया होले लाइक, शेयर अरा कमेंट जरूर ननके। अनिकिम एंग्है चैनल नू पुना रअदत तो चैनल नू सब्सक्राइब जरूर ननके। ढेर बग्गे धैन एंग्है वीडियोन एरा गे।